好，我們將以下的時間，牧師。Sinikiljivak nua tja Kama Cemas a mareka ku vetjek, 大家平安。Nanguaq a sinivaitan tua tja inaljadan, uri maginavaitan tua tja rihai. 請安靜我們的心，我們開始我們今天的聖餐禮拜。 Izua kai nua Cemas imaza i tua Senai, 16 a kayan imaza i tua 5 kalan, maya tucu a paupicul tjanuitjen. Malailaing, tisun mavan a sicevud nua ku manguaqan. I tua i tjanusun na i kalian a ku nasi. 上主啊，你是一切福分的源頭，你掌握我的生命。 這是上帝的話。阿們。Ari ka mukutu. 請站立，我們唱70首。Ari ka inuli. Sicevud nua nia manguaqan, nua nia suljivatan, tua nia kinaikacauanan a nia Kama Cemas, sialucu a nia zengrel a nia sanparavacan. Aya nia pinacalivat a pinakapitjuljan a qadaw, i tua matjimalimali a nia sengsengan, a nia tikuac a nia sincungan a namakakaizuazua, parmeka a nia luan a nia qaung a nia siselapay. Ljakua izua sun a nia Cemas a na ljemakev, a na kizang, a semasasasa paupicupicul. Umalji tua djemavadjavac amen i tua qezemezemetj. Izua sun a nia Cemas a paula tua nia pakazuanan. Parmeka nia siaivan a nia sitikuacan, ini a kinaraingan nua su varung nua su kinemneman, aya tua na lumeljak na parutan. Ljakua malimali Kama Cemas, na pacacak sun tjanuamen a tjaljamacidicidiljan, sa naran tucu a qadaw, a na matevetevelj imaza i tua su umaq a nia Cemas, a uri na kipaputukez tua nia saluan tua nia kinaitaiavan tjanusun. Sa aicu a nia kinateveteveljan a marketek. Tjuruvu anan a mareka nia matjaljaljak a mareka nia vetjek a ini anan a djemaljun imaza i tua nia kinateveteveljan. Parmeka na parut na lumeljak a kinacaucauan. Namaya uta tua sengsengan imaza i pasanasa. Izua sivitay, izua kisacu. Izua mareka kipusengsengan imaza i biuing. Au ini a namuala a djemaljun i tua nia kinateveteveljan. Kiqaung amen tjanusun a nia Cemas. A su salisilan a su suljivatan, ulja su sinialualu tua mareka nia vetjek sa na sarua na suljivat. Sa tucu a zikang a manauri tjemaucikel tua su tulu su pacekad a su sasekauljan. Ulja su tinang nia kinacaucauan, sa na suljivat na sarua a tjemaucikel tua su kai a nia Cemas. Kiamen na marketek, kiamen na masilevan, na masipuzangalan, sa nia gaugavi a su tulu a su pacekad, namasan nia kasizuan tua nia sikacu, tua nia kinaikacauanan, uri amen a inuli a kiqaung tjanusun. Sa Kama Cemas, aicu a kemasi temagilj a temacung amen. Uri amen a sarua a suljivat i ma su palakev, au Malailaing a ti Yisu Kiristu. Amin. Amin. Tja cakava tja sipatataulaura, 請翻開我們的交讀文。 Imaza i tua masan 9 i tua tja sasupuin, i tua Senai a 84. 我們要念的是交讀文第9，詩篇84篇，頁數在17到19。 Uri semasa semupu imaza i tamitin tua uqaljay i temulanga a vavayan. Sa anga i tua, ari tja sasanga a semupu, i tua uqaljay. Aicu a priuridan, tja sasanga a semupu. Pasusangas, uri semupu tua sisiu a masucu, imaza i tua 以弗所書第4章第2節到第3節。Ulamen a namitalekuan a palalaw, sa nu tana sulapet, sa nu tana kiati, saka ula nu parapiliva anga a nu sipare pasukas, ula nu marasudan a malemu a nu sinipacaicai. Au, ulamen a pasusu a palalaw tazua sinipavay nua palavaravasan a vavak a kinamasan ita tua nu varung, aicu kai nua Cemas. Amen. 聖經在以弗所書第4章2到3節，凡事謙虛、溫柔、忍耐，用愛心彼此寬容，以和睦聯繫，竭力持守聖靈所賜的合一。 以上是上帝的話。 Uri pagawgaw tua senai, mani tua valalay, 獻詩兄弟團契。第一次兄弟會這麼多人呢。放回來我這裡，他們是把兄弟團契嘛，七個人。 今天我非常要感謝我們的弟兄團契哦，因為今天有慶生會才有這麼多，真是可喜可賀啊！感謝主，也希望下個禮拜或是往後的每個禮拜天，我們弟兄團契要以慶生的心來參加教會。 真的，我非常希望我們弟兄團契哦，能夠多多來教會。每次我看到我們弟兄團契聚會，就是那些人吶，我也不說哪些人啊，你們也都看到哦。 其他的人我也不說。好，麻煩你，我們的弟兄團契。 然後呢，再給上回讓我打了，哇，明年哦，還有幾天就明年了呢，還有3天嘛，3天就明年了哈，我們一起加油啊，各位團契我們一起加油。 Izua tjikang severikusi penguauan puntjangukusi vamalui kuma tjengu punkai tjosmasila. Lja u sinpiliung tua tja Cemas a mapuljat, 大家平安。Aicu a taimuku, nia taimuku a kapatagilj a tiamen i maza i tua nia tutuluan a sausuan. 今天這個題目是我們在退修會的時候開會禮拜的題目。 那牧師為什麼又重用這個部分的題目？是希望我們不是只有幹部，而是所有的信徒，也都能夠從這當中彼此的勉勵，成為同心的火，還有協力的愛。 Sa nia ken a uta kemasi uta sa icu a nia kinituluan, nia tadi. Patelaca. I vaday tua tja kiantutuan ni kiukai a mareka sinzia, a mareka pucupicul, kinemnem tu uri matja inu itjen nu icavilj tua tja cungan a tja vecika. 最後一個禮拜，主日的禮拜，也是我們今年最後一次的聖餐禮拜。回顧這一年，我忙了很多的事情。回顧這一年，尤其剛剛過了我們75週年所有的系列的活動，在這個活動當中，我們獻上感恩， 然後我們也獻上我們的喜樂。但是在過了這些事情之後，我們應該好好的去思考、正視，好好的正視我們教會，我們現在教會的狀況，還有我們的教會未來要何去何從。 Aicu a namazeli itjen, namapapuljat itjen tu tja picul a namarumarawa taicu a tja in samudan i vaday tua linjal a Cemas a 75 cavilj i vaday tu tja kiukai. Pai, padalun tucu a uriuria na niciu. Adihai, padalun tucu a uriuria na 聖餐 siki. Dalu patasi, izua anan tu tja varung a kinemneman a kinemnem. Pata kinakemudakudan i vaday kiukai Masilidj. Katua zua pasainu itjen. Anema tja kisamulja. Anema tja sacungan. Sa tja kisamulja sa tja vililjan tja sikatjelu a cavilj. Pata 80 a cavilj tja kiukai. Unda su sikivada tu mareka tja salasaladj a sausual. Nema tja inu itjen na kiukai. 這是我在整個退修會的時候提出的一些的想法，是我們到底出了什麼狀況？ 我們的教會到底有什麼問題？如果我們不能夠自己去思考，或者是去看見我們到底出了什麼狀況，我們有沒有問題，我們就不知道我們要往哪裡走。 Isa muna muna itjen, ujung-ujung na itjen mo ya. Ljaku tima a kemeljang tu namatja inu itjen aki madu yung sa itu tadi kemudan. Pacusun itjen tua tja sini hai. Pacunten tu namateng atas kinarasudan. Pacunten tu namateng atas saruan ni ta tjama Cemas. Api tu aku dangki. 比方說 tu tatinga tu tulan. Itarin din na timat. Manu neka nu takisamulja, manu neka nu tjakarekuten. Akaya anga ni ciwasanga pasamanama. Tu sapuluq a umaq, umaq anga a sasapu. Babato ko sawa. Uri ka takisamulja. Pacun ta kinacemekeljan, a tuluvua a kinacemekeljan a tamavekelj a sinzia, patuluay ika sinzia. Payazua mun a tja pacunen ta kisamuljamulja na ta muljay. 這樣會有問題嗎？當然有問題啊。就很簡單的舉例來講，像李永明長老在講的那個，我們大概有20戶的信徒家戶，只剩下一個人在禮拜，也就是說，隨時這個家戶就會離開上帝的祝福當中， 這個家庭沒有人是基督徒。然後我們再看我們自己的各教會，我們自己的各家戶，我們有更多的家庭是家庭裡面的成員，基督徒的比非基督徒的還少。 這些都是我們所看到的問題，我們也必須面對正視這樣的問題。當然還有很多很多的問題都是沒有意義的，對啊，大家都應該都，牧師在講道的時候都有談到這些事情。 所以面對這樣的問題的時候，牧師其實有很深的感觸。 在這裡陪伴大家26年頭，我會有很深的感觸，是對同心合意跟協力保守這個部分非常的 擔心，或者說需要去努力。所以今天的經文是提供我們教會每位弟兄姊妹，無論是做上帝僕人、信徒的我們，重新思考，重新決志，全心願意成為上帝的器皿。 Aya tu, vala ta tjautjen a nakisamulja, tu sapuluq tu ita cavilj. Atjelevet anga tu zikang a nakisamulja ini na ljavats. Napupulja itjen. Nu izua na ku kakalan, izua ku masaqetju. Manu ku eli tu namaita a kinemnem. Napapulja ta kisamulja a paravac tua 以斯拉 Cemas. Sa izua na uri tja puringan nua kinemnem, tu makaya kinemnem anga. Lemaui tu masan tja kiracan. 什麼叫同心合意？初代教會的同心合意，不是坐在禮拜堂裡面安安靜靜的，然後沒有任何行動，只是意見上一致而已，不是。 同心合意的原文，它是說它是一團火，而且這個火不是在一個人身上，是在每一個人的身上都一起燃燒那個火。火的意思代表熱情跟全力的投入，跟彼此的鼓舞，跟一起牽手往前前進的力量。 就像我們的身體一樣，我們的身體有不同的肢體，有眼睛，有嘴巴，有耳朵。眼睛能夠做的事情，耳朵不能做。嘴巴可以做的事情，眼睛也不能做。 所以每一個人都有一個獨特的位置或是功能，讓整個肢體能夠互相的幫助，使這個肢體能夠健康的生活下去。同樣的，在我們的教會裡面，不是只有牧師，不是只有長老執事，是這個肢體。 這個肢體是屬於我們每一個在北葉長老教會的信徒，每一個人都有他的位置，每一個人都有他的工作。所以，如果每一個人都不能夠像一團火一樣，每一個人都在我們的心裡面燃起那個火，那個願意讓上帝使用的火的時候， 我們的這個上帝的肢體就沒有辦法存活下去，就沒有辦法發揮它的力量。 Aza namaita varung nu aya, inika amin nu na kasi kapatagitagilj a limdin a kiukai, malidin a kiukai. Inika amin na imira di i tjuma i kiukai. A nasekelj sa amin a varung a kinemnem namaita, ini. Aza susu aza namaita varung nu aya, namaya tua aza minengneng a sapuy. Saka azua sapuy inika amin nu itua macidilj. Azua tja ciulan a caucau, tjara namaya minengneng a sapuy, i taladj tua salingan, papuljat, mareka picupicul, a miselaselang, matjatjaiyan pasalayan tua kai nua Cemas. Matu tua tja kinacavacavan. Izua angalj, izua maca, izua calinga, izua lima, kula, izua gavagava. Nia maca inika makaya kilangda tua sengsengan nua calinga zua. Azua angalj inika makaya kitjavalj tua maca, inika makaya pacun azua angalj tua nemanemanga. Namaya. A tisun a tiaken a sinzia, inika amin a buksi a 執事, a ciulu, a kaiciu, a namasan kinacavacavan. A masan kinacavacavan na Cemas, itjen a mapuljat. Ita, matjaimanimalji a pikiran na Cemas, matjaimanimalji ini djuljan ta nusun. Nu namaya a namaita a varung a mapuljat. Mana makaya garagu aicu a kinacaucau na Cemas. Mana makaya a kipusengsengan ta varung na Cemas, aicu a kiukai nua Cemas. Mana masanitan papuljat a panavak tua sipavai nua Cemas a namaita varung a kinemenem nuaya. Inika mun nu amin a mapacucun a malenguanguaq i pasasasaw. Namapacun a matu kanuriuriwan, matu kanuanema. Ljakua, aza siqaqivu ni Paulu sinsi, papunakan azua namaita a kinacaucauan, ulja namipicul. A pitua mapacunan nu seikacu tu namatainu. Mapacunan tu namatainu a kinaraydilan. A kai na sisiu kasauni, ulja mun a namitatekuan. Ulja mun a nasulapelj. Ulja mun a nakiadilj. Ulja mun a matjekatjekatj. Ulja mun a malelenguanguaq. Nu aya iyu ti Paulu sinsi, kisamuljau. Papacunu ta nanguaqan nua Cemas, nasi nua Cemas ni Yesu Kristu. Kisamuljau, mipiculu, pacuvungu, aya iyu. 保羅所講的竭力保守，不是平平淡淡的維持表面上團契的和平，和和氣氣，不是。 他是要我們盡全力，然後在教會合一的路上，我們要盡全力的學習耶穌基督的生命，我們要彼此的謙卑，我們不看別人比我們低，我們看別人比我們好，我們要溫柔，我們不會常常的生氣， 常常的彼此指責。我們要忍耐，當我們有一些受委屈的時候，我們要學習忍耐，我們要彼此寬恕。這個在團體當中非常的重要。 每次我們辦活動的時候，多多少少都會有一些破口。人的因素、人的軟弱，都造成破口，然後我們會有彼此的埋怨。但是這些在保羅來講說，你們要在愛中互相的寬容， 你要活出耶穌的樣式，彼此的接待，它是一種行動的愛，是個有意識的，是你真的知道為什麼你要愛，你為什麼要謙卑，你為什麼要溫柔，你為什麼要忍耐，你為什麼要寬容。 不是因為不得不，也不是因為面子，那是因為耶穌的樣式，活出耶穌的樣式。所以我知道我謙卑是為了耶穌的樣子，學習耶穌的樣子。 我忍耐不是因為我個性上比較軟弱，所以我忍耐，不是。所以我知道我的忍耐會帶來人跟人之間和好的契機。寬容，我不是心腸軟，所以我寬容，不是。 是因為我在過犯當中寬恕人，上帝也在我的生命當中寬恕我的軟弱。它是一個願意付出代價的委身跟服侍。哪怕你是做一個信徒，你也可以在上帝的帶領當中做付出代價的委身跟服侍。有一點講說教會好像是牧師很強，然後教會就會興旺。 有人說長老執事強，教會就會興旺，但這是表象。如果沒有你們做基督徒的、做信徒的，願意付出代價、委身跟服侍跟配合，我們就沒有辦法在上帝面前竭力保守那聖靈要賜下來 教會真正的力量，就需要有火熱的心，跟一個願意堅定跟隨的手。 教會不是一個人的力量而強壯。剛才講過，不是一個牧師厲害，教會就會強壯，不是因為長老執事厲害，教會就會強壯，而是靠一群人。 這一群人裡面包括大多數的你們，做我們教會信徒的弟兄姊妹們，你們才是那個大多數的人。一群人當中，你們是佔80%，而這80%的人跟20%的幹部願意同心合意的、盡全力的來服侍， 教會才會強壯，教會才有力量。教會不是靠一個特別恩賜的人就能夠靠著他來帶起整個教會的興旺，而是一群人，那一群人是願意彼此的寬容、彼此的 善待、彼此的扶持、彼此的堅固，教會才會展現出能力出來。所以每一次，無論是我們自己在同工會當中，長執會也好，小會也好，或者退修會也好，或者是我們每一次進入參與的服侍， 禮拜是一個服侍。你不要以為禮拜不是服侍，主日禮拜就是一個服侍。你來是要服侍上帝，你來這個教會當中敬拜上帝是來服侍上帝，不是來這邊簽名報到。 所以每一個基督徒他願意共同服侍跟付出的時候，是我們再一次把自己交在上帝手裡面，說我願意成為你的器皿。 所以你每次禮拜的時候，你就是來到上帝面前說：「我願意成為你的器皿，我用我的歌來頌讚你，我用我的敬虔來頌讚你，我用上帝所賜給我的恩賜，我頌讚你。」 所以這是一個服事，每一個主日禮拜都是服事。如果只剩下長老執事或者是牧師在服事這個主日禮拜，那這個主日禮拜不是上帝所喜悅的禮拜。 Aicu a kiukai na itjen, na iwa pasalu. Ika makaya miran tu tja macidilj a tja sausau. Nitja pacunen nitja kian tu tja ni kiukai. Ini, mana taitaita anga mapuljat, mana sinzia. Masa ini sa puljat, mana ciulu, suzi a mana sausuan. Nu nika mun a paralu a mana tatulu a caucau a sinzia a kisekaulj tua Cemas, zainu ru makaya marigarig a sengsengan nua Cemas. Inika tjen a kiljang tu tja macidilj na malusa ku varung, ku caquan. Inika tjen a kitevelan. Inika tjen a martangtang, inika tjen a martiatia. Ika makaya mapacun a picul nua Cemas. A kiukai nua Cemas. Saka aza tja kinateveteveljan, ne pun sa nia lihai maya itjen. Matu lihai, tja lihai a matu tja kipavucik tu tanga ta nini. Ata mita lihai a na kisekaukaulj itjen tua Cemas. Unda itjen, nu inuinu sun na kisekaulj tua Cemas. Maluva tjaimadju, paalai tjaimadju. Nu zemuzemu sun tua Cemas, namaya paalaalai sun, kisekaukaulj sun tua Cemas. A su pagaugaw tua su levan, namaya, zemuzemu sun tua Cemas, kisekaukaulj sun tua Cemas. Siya anga nu pacuvung itjen tua tja palisi nua tja kiukai. A namaya tua tja cinai nua tja na 75 cavilj a tja levan. Nu ika timun a paradu, nu ika timun a kitevelan, makaya macuvung a sengsengan? Ika ru makaya. Ika mapacun, ika mana sengsengan a tja cuvungen. Mana zangal nua Cemas a tja cuvungen tu pacunen nu ari ari. Mapalay a ngadan nua Cemas, pitua tja kinateveteveljan, pitua tja namaita a tja varung, pitua tja pagaugaw. Pai, caucau itjen. 我們是人，無論是幹部，無論是牧師，無論是我們弟兄姊妹們，在這樣的服事的過程當中，因為我們軟弱，所以我們可能受到言語的或者是誤解的方式，讓我們覺得累。 有時候我們真的會累，我們講說我吃力不討好，我們講說我付出了這麼多，沒有人看見，或者在彼此橫向聯繫當中有一些誤會，造成一些傷害。 這不是上帝的問題，是我們人的問題。所以有時候我們在迷惘的過程當中，我們真的要去好好的看待我們周遭的肢體。 這些肢體們會給我們愛，會陪伴我們走過我們生命當中的低潮。我們也經驗了上帝確實與我們同在。當我們確認這些的時候，那個心裡面要熄滅的火會再一次的燃燒起來。 Uri mana caucau itjen. Nu kisekaukaulj itjen, misa tjara izua a sika tja sesamazan. Pitua kai nua mareka tja salasaladj. Pitua mapasaliw a tja siniaivuan. Izua nu malunay itjen. Izua nu sekaulaw itjen tua djalan nua Cemas. Ljakua masalu aken tu tjara izua a kivaisakisakitan tjanusun. Tjara izua kiljivak a pusalasaladj a kumatamatang tjanusun tua pakata inuli, pakata nema. Papaenetj tjanusun tu namatay nua Cemas a kiljivak imaza. Sa makaya itjen a mumalj a minengneng a tja saluan nia ta Cemas. Saka sa lingaken, tjanuitjen a mapuljat a sinzia imaza i Masilid. A kemasi tjanua vuksi, a ciulu, a cuzi, a mareka sausuan, patje tjanuitjen a mareka sinzia. Ulja itjen a masan minengneng a sapuy. Inika amin a macidilj a minengneng. Taciuran itjen a minengneng imaza i Masilid, i kiukai. Ka selain itjen a kisekaulj a papuljat tua tja picul a kisekaulj ta Cemas. A taciuran. Mana makaya itjen a lemindjelj tua kiukai nua Cemas a temungua. Aicu ka imaza amen imaza itua nia kinateveteveljan. Uri izua nia kinalavalavaran liaw. A pacun tua tu namatay nua tja kiukai. A palutan, a remlakan, a gagalan. Saka izua tua mareka uri a vaquan a kisamulja a kipusengsengan. I tja matjemaljimalji a tja sengsengan i kiukai, i tja matjemaljimalji a silihayan. Tjara izua vaquan a uta kisamulja a tja kituluan, u kikundring itjen a uta mareka sinzia, a mareka sausuan tua matjainu itjen. Mana makaya itjen a masan naminengneng a sapuy, a na selain a kipicul. 面對教會的問題，面對教會的狀況，我期待我們每一個人都成為那個火的一部分，也成為協力的一部分，願意盡力的一部分。 一起建立教會，走在上帝的心意當中。我們這次退修會當中，我們有做很深的檢討，很深的認識自己，正視問題，我們都把它寫在紙上。 所以我們也看到了很多建議、方向，要調整我們整個教會在很多的事工小組，或者是在各團契當中的服事的內容，或者是禮拜的內容或方式，幫助我們信徒受訓練，願意成為火跟竭力的一部分。 所以，我用同心的火、竭力的愛，是勉勵大家，我們全信徒成為服事的記號。 那我們在跟慕尼牧師討論了以後，上帝的感動讓我們看到了我們要努力的方向，也是我們的目標。 這5年，我們要接續著上帝在我們北葉的恩典當中繼續的接力，把從我們祖父母、我父母親所領受這信仰的祝福，也能夠延續到我們的家庭當中，延續到我的孩子、我的子子孫孫身上。 上帝在北葉長老教會所賜下的恩典、能力、恩賜，也能夠繼續的成為上帝所要使用的重要的器皿，然後幫助我們在使命當中，傳揚上帝的福音的使命當中，我們繼續的往前走。 75年的榮耀、祝福、上帝的恩典，也能夠持續的往前，將上帝賜給我們的使命到80年的時候。願大家一起努力，願大家一起成為火的一部分，成為協力的一部分。我們一起來禱告。 Nu paljivutan na pacun, Kama Cemas, tua cuay anga pinakazuan. Uyamata tu ika mapasupu aza nia ivan nia putjangaljan tua su isnai, nia Kama Cemas. Namaya uta inika semekez a mareka lemekuya, lemengez ni akuma. Ika caucau izua nia parutan. Ika nia teuteuljan izua na masulem amen. Izua nia pasekemangamen. Ika kemeljang amen a kisamulja, mipicul, namaya tua sapui a pasa maungut. Maljimalji, Kama Cemas, a su varung, su kinemnem a cengcukan amen. Azua sapui nisun a kemadju tua su saluan. A sapui a batung a saluan ni udah terkian semekeljan. A sapui a kisenay ma cemas, a tja kita su kiukai pasulungan. Aya su Kama Cemas a iu tjanuamen. Pai, kina malu melaka lemakuya. Miyamar ku isamunau pasaewak macam ka ku varung, ku kinemeneman. Aya su Kama Cemas a uta pa u picul. Maljimalji. Uri na tjevelaken a macucu a su kai, a su varung, a su kinemeneman, i tjanuamen a mareka su sinzia tjaivililj a masilip, a kina inuli a kiqaung a patjara ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Sangasang tua tja sisansiki tucu a qadaw, aicu a timing tja kucing i Pangulin 長老. Azua mareka ni Cibangsimu kiqudjaw ni Malay aya ku. 大家平安。平安。Aicu uri timing aken. Aza inika na sepatiming kemuda i valjen sadi. Masa saka izua na padjadjaman a ku taulen ta timing aza. Ljakua nu izua sun imaza, saka ika sun na padjadjaman, kasun a kadjaman, uta sun a pasemalaw. 董明東，董明東請假。什麼？Saudara Muni. Ini titik yang ni lah. Dangalu, saudara. Salida benar. Di Tiwan Seres. 林文斌，林劉佩君，蔡美琴，方思成， 洪一霞， 石秀梅，胡文明，胡雅雲，石秀光，有。 許春妹，好。連繼光，有。胡智慧，有。雷繼秀，有。志杰，林志杰， 雷進杰，劉小薇，連健，有。林吉祥，石少紅，請假。石英恩， 請假。請假。 林麗梅早上，葉玲姐， 請假。請假。 Sa lja kata djadjaman. 有。謝謝。 Ljemen kata djadjaman. 請假。 葉浩庭，陳美惠，高文生，高秀琴早上，高秀芳， 永慧，李秋蓮，楊松岩。 香芝早上，楊子琪，香妹早上，董美香，那個是剛剛周興早上，蔡英紅，有。 溫雅玲，周金梅，有。潘一花。 林琴早上，王金義，王金花，有。董秀蘭，有。你要繼續了嗎？請假。 請假。王慧麗，有。可以花早上。陳啟福。陳明輝。有。陳立祥，有。高中信。沒有，這個就是請假。陳其早上，陳秀玉，施美英，陳明德，有。 好，陳一慧，陳恩，陳漢，請假。 王國勝。 國勝。 盧美惠。 這邊。 我那個助理在。這個，王秀珍。好。 卓志新早上，卓福亮，高美香，楊家庭，林永斌，林志軍，潘正。 那個在樓下，等一下上來要告訴我一下。 林兆俊，林美英，這個美英是，呂花，請假，呂香，李永福，有。蔡金花，有。林志凡，有。 曾麗萍，有。林美榮。 美榮也在。 許佩文。 蔡香科，你們蔡香科很厲害。有。朱傳信，有。好，柯美珠，有。巴永香，董文橋，有。高秋花，有。高春花，有。高立忠，有。高立傑，有。 林美花，有。 陳雅婷，李正光。王其生早上。林春雲，請假。林格新，林格賢，好了好。 林志明，林雅涵，沒有了。請假。郭景新，請假。陳明 福，有。 易經林早上，林阿蓮，有。喜珍早上，喜安，有。靜凡，易靜凡，周子婷。今天陳春花是早上也來。在。 有。有在。陳春花。陳 春花，啊，90幾歲啊？那是比較不簡單。 93了。 陳冠全，林鶴婷，有。陳秀芳早上來的，陳玉善。 有。 林美花。 有。 那個劉大比拉，林華志，有。好，林華志，陳香菊，林金華，林金華，陳琳，有。蔡金春，有。陳克怡，有。 李麗麗，有。李淑梅，早上，潘一梅早上，潘一梅沒有來。李明德早上，陳志燕。 在樓下。 陳志燕在樓下。等一下請他們上來報到一下。好，以上。 哎，對，陳浩呢？ 陳浩，因為上一次有拿掉了，所以已經移到那個，所以現在陳浩來了，再列入進去。 陳浩，好，想念你啊，很久沒有來了，當老師太辛苦了。好，然後這個陳浩再加。 那這三個也在哈。 有，有。好，你幹嘛？好。 Timun a kipusengsengan a mareka ciuru sa tjaiyavu. Iradi, tja selaka va tja sambika i tua 113. 我們聖詩在113首。Iradi a semenai. Sa timun a ki sa kau di mona semamali di aya. Uri pakata ngadan ni Yisu Kiristu a maleva. Tongurang ko a maka nakipasindianga, a makaya ki unan de manu a maka sisansiki. Malam tong puna tikinandai a kai nua cemas a tja ni kinapaulan. Tiaken a mana lami nua nasi, a mangtjez tjanuaken tjara ika macula. A namasalu tjanuaken ika uri ma'usaw a patje palalaut. A sipavai tjanuaken a caucau ni Kama tjara mangtjez tjanuaken. A mangtjez tjanuaken tjara ika u siveric. Aicu a kai nua cemas. 親愛的弟兄姊妹們，我們請聽主耶穌對向他的人所說的恩典的話。我就是生命的糧，到我這裡來的必定不餓，信我的永遠不渴。 凡父所賜給我的人，必到我這裡來；到我這裡來的，我總不丟棄他。願主耶穌基督的恩典與你們同在。Malam tong puna, ay takinan daya, lindinan tua aicu a sisansiki a kai tua tja Malailaing, a tja pasusuan tua diniruan ni Paulu sinsi. A maya tucu. Azua ku sinitulu tjanumun, ku kinituluan a pakinivazay tua tja Malailaing. Mana zua vengin ka sipaveli timadju, namalap ta pang sa kaluan, sa pedili, sa ivu a maya tucu: Aicu ku kinacavacavan. Ku sinipagaugaw a masa timun. Ulja nu pasusui anga a masa pa'enetj tjanuaken. A maka kan uta namalap tua kupu sa ivu a maya tucu: Aicu a kupu va'uan a paeces. A lindin tua ku djamu'. Tua nu sitekelan anga pasusui anga, masa nu kipa'enetj tjanuaken. Tua nu sikanan taicu a pang, tekelan taicu a i kupu, kanang mun tu namacay a nu Malailaing. Tja kaljava tua mangtjez a mumalj. 親愛的弟兄姊妹們，我們一起聽主耶穌設立聖餐的話，就是照著保羅所說的：「我當時傳給你們的，原是從主領受，就是主耶穌被賣的那一夜，拿起餅來祝謝，就擘開說：這是我的身體， 為你們捨的，你們應當如此行，為的是要紀念我。飯後，主又拿起杯來說：這杯是用我的血所立的新約，你們每逢喝的時候要如此行，為的是要紀念我。 你們每逢吃這餅、喝這杯，是表明主的死，也等他再來。」耶穌被賣的那一夜，拿餅祝謝，所以我要奉他的名，照他的樣式來感謝我們的上帝。Ari kiqaungi. Nia Malailaing, aicu i vazam na pasususu tua su zazekatj, a patjele ta icu a sisan siki. Tu uri kipaqenetj tua su kitjavalitan tua nia pasalivan na sikipagaugav a kimadju. Uri mitatikuan amen a kiqaung tjanusun tu paljetekuin a su saigat a na paravacan. Tu makaya ciminti tjanuamen a mapuljat. Sa su cingkiaw ta aicu a kinadjeli piqayaw tjanusun a pang kata budu. Sa nu gemaugav amen taicu, ipakawai tu nia saluan a makaya men a kipangalj tua su kinacavacavan kata su djamuq. Pakawai itua su paseling a pusaladj, na makaya a paquzip a nia vatingan itjaladj tua isnai a dentu. Sa pupicul na makaya papuligu ta su ngadan, ayamen a inuli a patjangadan ni Yisu Kiristu. Amen. Amen. 耶穌說：「這是我的身體， 為你們捨的。每當你如此行，為的是要紀念我。」Aicu ku kinacavacavan aicu, na budia masa timun. Pasusuan a kipaqenetj tjanuaken, aya ti Malailaing. 如果你拿到餅的，可以先把那個塑膠套給解開。 Una ta malusun ta palju sa pua di sasa watji u lime malia su palju. Aicu kinacavacavan ni Yisu, ni pakasukasa itua djiudjika. Kami atau mau pedik a kinacavacavan masa tisun masa tiaken. Gemaugav itjen ta pang. 這是主耶穌的身體，被釘在十字架上的身體破碎，為了你跟我。每次每當我們領這餅的時候，紀念主耶穌對我們的愛。Izua ika na malimbalan? Aicu kinacavacavan tua sikaukavadanga, kalipan na timadju, 我們坐著來領受，一起來領受。主耶穌拿起杯來說：「這杯是用我的寶血所立的新約，你每當喝的時候要紀念我。」Ka makakan tiamadju, malap ta kupu ti Yisu, qivu a mayatucu: Aicu i kupu, ku din tila vaquan a pacen ku djamuq. Tua nu sitekelan anga, ulja mun a kipaqenetj tjanuaken, aya ti Malailaing. 同樣的，你拿到的杯，可以先把薄膜打開。我們稍微看一下我們的長輩，有沒有長輩打不開的，我們幫忙一下。Nu ika sun a makaya semuqeljev, izua a makaya pusaladj. Aicu, djamuq ni Yisu Kiristu. Na salesu na maruru itua djiudjika, tu sika makaya itjen a maruru a pasalivan, sa makaya itjen a sanuan na cemas a masa na. 這些是主耶穌的寶血，在十字架上為我們流下，洗淨我們的罪，使我們能夠重新被上帝稱義，然後成為他的子女。 當我們領受的時候，我們來紀念他對我們所獻上的。 看有沒有弟兄姊妹沒有拿到？ Aicu i kupu, djamuq ni Yisu Kiristu. Na salesu maruru itua djiudjika masa tisun masa tiaken. Sa lika can, 我們一起。 來，大家我們一起來領受。Uri maleva inuli tua tja ginaugavan ti Cakaya curu. Valjut a nia kama Cemas, mana kasizuan nua pastiling. Maleva amen tjanusun a nia kama Cemas. Nu madjaljun ta icu a 12 gacu, nu pasulikuz amen a paulita pacun tua na pinasalivatan, i taladj Cemas tua levan, i taladj Cemas tua na aur. Ljakua Cemas, aicu a sun a nia kama Cemas a maken a kitangezan, sa namasi levan amen a semataya tjanusun. Sa maleva amen tjanusun, nu aicu a djemaljun ta icu a 12 gacu, i taladj tua su pinualjakan. Sa kemeljang amen Cemas, aicu a su pinualjakan ti Yesu Kristu, tagin nua pastiling, aya su na temulutulu tjanuamen. Sa Cemas, tucu a zikang, a susu amen Cemas tua su pacacekat, a kipa'enetj amen Cemas tua su pastiling. Sa imaza amen a gemaugaugaw Cemas tua su na sisansiki. Ulja namakaya Cemas, a i taladj tua su kiljivak. Sianga Cemas a tja vililj a uri na djavacen, uri na pakazuanan a uri na secevungan. Ulja na i taladj Cemas tua su kiljivak, kaya menang na mausal na salinga. Maleva kata ngadan ni Yesu Kristu. Amin. Amin. 請服侍的長老回位。 Ari, tja uri pagaugaw. Uri inuli tua tja pagaugaw a kingking ti Kirengan curu. 奉獻由陳明輝長老主事。A tja sabika i tua 183, 聖詩183首。我們一起禱告。Maleva amen a na 'emati tua nanemanemanga a nia kama Cemas i tjarivavaw. Malimali tua nia pasalivalivaten a 'adaw a vengin, masa su lemakev tua nia sika mangua'an. Makaya nan a na suljivatj a na maruvaruva. Malimali uta a nia malailaing, izua nia mangua'an a tatevelan tua sisansiki a kipa'enetj tua su kinipaulan. Ulja su tulu tjanuamen, makaya masan picul, masan tukez tua nia saluan. Tucu uri masi levan amen a pagaugaw tua nia levan. Ulja su ginaugaw sa su kisenay pitua su sengsengan, uri sika papaselingan pitua su sengsengan katua timanga a caucau. Uri sika papuligu ta su ngadan. Malimali a nia kama Cemas. Ku inuli pinaka ta su ngadan a nia malailaing a ti Yesu Kristu. Amin. Amin. Pasusangas tua upamala tua tja cuakuan. Aicu a tja kina isu masuan, a tja kina na tja kina masa, ita kama cu ina kama tu ada kami inci ya. 所以我所報的傳達今天，我要那不能那個，因為我們身上沒有這一份名單。 Siunin Puksi 5000, 教育牧師 1000, 湯武雄 500, 陳桂英 500, Liliwan Sres 500, 林吉雄 500, 蔡香哥 100, 林文斌 500, 林劉月清 500, 許春妹 1000, 蔡美琴 1000, 雷金光 1000, 林永斌 1000, 劉文慧 500, 李秋蓮 500, 陳明輝 500, 陳麗霞 500, 蔡朱傳信 500, 柯美珠 500, 余麗玉 1000, 池少紅 1000, 池雄光 1000, 高春花 1000, 林美花 1000, 巴永香 500, 于喜安 300, 洪文明 2000, 陳明福 500, 陳義善 500, 葉玲姐 2500, 董文橋 1000, 謝夏妹 500, 林素梅 200, 陳冠乾 1000, 葉慶文 1000, 林金華 500, 王金花 1000, 蔡恩紅 100, 韓心怡 500, 朱志信 500, 蔡金花 500, 蔡慶春 500, 陳琳 500, 那個 Nurapila 500, 高秋花 500, 陳香琪 300, 郭智慧 1000, 潘陳秀花 1000, 潘和華 1000, 曾明生 500, 楊春妍 1000, 林華志 1000, 林進秀 300, 劉慧喬 500, 劉正賢 500, 劉以喬 500, 高文生 200, 高秀吉 1600, 高秀芳 1000, 董林永慧 300, 董美香 300, 陳葉義 300, 王慧麗 1100, 周福亮 1000, 高美香 1000, 林美容 500, 許燕 500, 盧新和 500, 盧毅 500, 許恩雅 500, 許佩文 500, 林兆進 500, 陳孝文 500, 于靜玲 1000, 林阿蓮 1000, 于喜珍 300, 溫雅玲 500, 潘柱雄 300, 葉素梅 500, 林竹君 300, 潘正 300, 阿里夫 300, 馬里 300, 厄勒 300, 謝劉安 300, 董宏宇 500, 董宏庭 300, 謝劉志偉 300, 謝劉旦 300. Azua na lihay a ini a silaw a kingking, izua 4400 sa Tawatan. 王君毅 500, 呂正光 500, 陳春花 5000, 曾延成 500, 韓來豪 1500, 陳克怡 200, 卓金梅 500, 林志杰 200, 林磊磊 200, 林志進 200, 陳秀義 1000, 曾清一 2000, 曾真 500, 曾鑫 500, 林志明 1200. Sa azua na kingking tazua izua taicu a cinavu, izua man 105. Sa azua tja kingking a penuljat nu tevetevelj izua 85701 vatjan. Nu tja pacunan a i caviljan, tucu a cavilj a caucau izua man 150, tjai cavilj man 140. Ljakua tja kingking tjai cavilj, 89060. Sa ini a tja na patjaliaw tazua sicaviljan. Aicu mana tja kina 聖誕節 na tja kingking. Nu izua na pasaliw, aicu mana ka tja sengsengan a tja kaiki, a tja sicunu. Tja pacunay a tja 週報, 請翻開我們的週報。 Tazua a niciyu, 是主日學的紀念主日, tja 禮拜, tazua na lihay, tazua pata niciyu gaksi, 125個人, tja kingking 4381 vatjan. 而且嘛，現在禮拜很奇特的平均總是有1塊錢，青年會也是會多1塊，那1塊說在袋子裡面一直沒有拿出來，怎麼可能同學1塊啊？ 很奇怪，很奇怪。你看我們這個什麼聖誕節的也是701塊啊，我們這個主日也是4381。 Aza na inuli ka pasangas, pata niciyu gaksi, izua man 33. Aza tja kitukay, izua man 40. Aicu a na lihay tazua niciyu gaksi, man 24. Aicu a kingking maza na niciyu gaksi, avan azua 報佳音的 pai, pinanga tata 青年會. Aza na 主日學 8200, aza na 青年會 izua 20 kama 報佳音, izua 8110塊. Pinatjaliaw a 主日學 90塊. 哦，好。你去出來，一個嘛，初中22個人，1465塊現金。 如果呢，家庭祭壇，我就把它列入等說，各組有沒有增加？ 第五組加15。 沒有。第五組加多少？ 加四個人。 四個人。 第四組加10個，卓志信這邊的。 哦，10個。好，還有呢？ 第二組加15個。加15。第三組呢？還有誰？啊？第一組加三個。第三組沒有加了哈。 那個上面的數字哈，我剛剛看到第五組28個人。 28，第五組28嗎？ 對，對。 28。 對。 哦。不是剛才四個嗎？對。就是28個人哈。好，你給它加起來。 Ici kumi man 20. Aicu a ni kumi man 44. Aicu a san kumi man 17. Aicu a yung kumi man 39. Gu kumi man 28, aicu a aka man 18, mapida na tua? 加起來多少？ 166嗎？ 166。 好，166。Man taiday man tapuluq sa man alu. 所以大家家庭祭壇那一種啊，那麼少家庭沒有在祭壇哦，沒有在做祭壇。我看了以後哦，很多人，我們第四組也是很多人沒有祭壇哦。如果聽到家庭祭壇，所以大家用公民，我已經把我是先給阿比西書記統計，我們第四組15戶 106個人。但是那麼我跟 mapida？60，一半，還有一半在哪裡？都是我們家裡來有幾個小女，都是我們家裡人。好像那個大慶會，我們沒有辦法拿到教會，我們教會怎麼會人數增加？ 我們去外面叫那個天主教、安息日會來我們教會，可以嗎？不可能嘛！Amin itjen, a mareka tja aljak, a mareka tja vuvu, ari a sema kiukai. 啊，我的小孩我就講，有那地，但你沒有辦法參加聖餐，你要奉獻的聖餐而已。 你能不能把人那個幹嘛呀？你在把人啊，馬達拉，馬達拉，幹嘛？啊，那個節日你要跟你怎麼講，你要奉獻而已。我們要拿到那錢了嘛，對不對？我們做家長，我們做長輩的，我們要有這樣的信心、責任跟義務。 Ta paisu，等那個把什麼來買手機，給那個手機費用的好了呀。我們要叫人的可能 sema kiukai，你把給他們的保留人，這個就是很重要。 剛才牧師講的，因為那比方說他們你講到，我呢？一年52個禮拜，今天在那裡講，那樣呀 ma kiukai。 我就51次哦，我有一次沒有來，我生病。祈禱會，很喜歡全部參加，不錯嘛，像第一個人，以後能跟人家嘛，這樣嘛，搞那個下班，幹嘛幹嘛，我8次沒有來。 家庭禮拜我就兩次，也是生病沒有去的。你知道那我沒有去的那兩家是周武亮跟周志信，我都有記錄。好，我問大家，禮拜天你們參加幾次？ 一年52次哦，你來幾次教會？要記錄。啊，那就來一個，我都有記錄，還是我的神聖啊。所以我跟牧師講說，我們單一一戶 mapida？21個哦，21戶哦，20戶。 我們現在幾戶？78戶，扣掉20戶還有幾戶？50多戶嘛。啊，50多戶以後人會到哪裡？沒有啦，都沒有了。我們各組都有這個問題。第三個我要講的，家庭禮拜小組。我們第一組少了三戶，蔡富美、陳秋妹，那個來幹嘛？ 方世成雖然在這邊，但是我們沒在禮拜，對不對？第二組我們沒有禮拜的高秀芳，第三組沒有禮拜的沒有，全部都有。第四組沒有禮拜的是雅阿比那個，我沒辦法，我這樣的狀況的話。 那個什麼搞個，每一個家庭禮拜我們第四組，他們都會到齊，對不對？一定會參加。他們沒有不來禮拜，為什麼呢？對啊，對啊，高春花執事。啊，第三個沒有，我們要不了解，不會了。 但是我們沒有到他那邊家庭，就是因為有狀況，我知道，所以我們不勉強。啊，第四組有兩戶，一戶是陳秀芳，有沒有做家庭禮拜？沒有嘛。另外一個，李亞雅、潘英梅，對不對？ 啊？ 第五組。 Ini, 第五組喂，潘英梅、潘英梅、潘英梅。哦，我電話我水木你說的這個，那麼怎麼說？改靈愛的沒有了嘛。所以這個也是我們教會的問題哦。 我們一起來共同為這些事情，然後因為我公表跟大家那種，我們一起來檢討這一年，我們這個家庭禮拜，我們的戶數的未來的問題。 你看，等到106人嘛，到第四組，那剛才我們關就60啊。包括小孩子那種，小孩60哦。本來在家，啊那聖誕節就差不多這幾個人到教會，啊其他的人在哪裡？ 一的話，就去媽媽開家庭對了。所以這個是我們要一起共同來努力的。因為涉及到家庭祭壇，我們沒有祭壇，家裡就沒有什麼？火就不會燃燒。 Ini a mirac tua ayu sakuya sawa ni tua tjumaq. Aya a tja kina tja kama kisamulja, 到了我們這邊，你就把它熄滅嗎？應該不可以。我們一起來努力。 Tang cina wa tja kingking. Ay, cemalidu a tja silingedelj tua tja muikuan, itjen a tua tja 家庭禮拜小組 pacuanga papunan, 都有給了嗎？都有給了嗎？第一組給完了沒有？ 給了喔。第二組？ 還沒。 還沒喔，年度到了喔。第三組？還沒有喔。第三組組長，可以嗎？第三組組長，你們的那個牧育館的那個奉獻呢？第四組，好了喔，到今天是2000塊嘛哈。 第五組，第五組家庭禮拜裡面那個奉獻到我們牧育館的，另外第五組管理員拍拍手。 2月份就付清了。 喔，2月份就付清了。喔，那本來也有個改變，也來完成工作了。喔，第四組、第五組已經完了喔。第一組，我們智慧好了喔。 好，有了，我們有年度的，年度的。 年度已經完了，就是第二組、第三組，請加油哈，補齊哈。謝謝。大家呢，就是奉獻，來捐獻那個牧育館, izua mapulu' sa masepatj, 大家滿給大師家庭禮拜小組第四組哈，大家今天28900， Nimanga a 信給他會。Izua kingking, izua mapulu' sa matjelu a kingking, 大家今天好了, kuzulj sa lima iday. Izua na kansiya kingking, izua matjelu, izua tua 2500. Ai, pakiyan ta izua tja 聖誕節奉獻, nu tetulen, 225757 en, 225757塊。 Au, malimali, kisamulja. Tja pacunan a tja sengsengan izua tjaivililj. Tucu nu 星期三, 12 gacu 31, 12月31號，禮拜三我們沒有祈禱會, ini tja kitukai, 我們要跨年禮拜。 Nu 11點, uri lihai itjen, 11 lihai itjen, 請各組的組長來在你們家庭禮拜小組。Nu 11點 lihai itjen, 跨年禮拜 nu 星期三。所以星期三呢, aza 8點的祈禱會, aza tja kitukai. 這個, titjen a 長執 uri senay itjen. 我們來 kipadjulu. 10點半以前，我們長執到教會，穿我們的長執服裝，穿我們的長執服裝。Uri 獻詩 itjen. 對不起啊, titjen a 長執 uri 獻詩 itjen, 所以我們要穿我們的長執的服裝，70多年的。Sa ulja na kipakirimu nu 10點半, tja kisaulja ta tja senay, nu 11點 lihai itjen. Aza tja lihai, uri 見證 a madrusa, uri akasi. Izua madrusa a kinacemekeljan a uri senay. Sa kisamuljaw a senay, nu senay mula mula pahasa. 喔, madrusa. 我現在不公布喔。那我們進入了嘛，為了他們 kiukai, 為了聽他們的歌，我們暫時不公布喔。Izua madrusa. 那麼大家在平淡到跨年禮拜。 Ulja nakipadjulu ta tja sengsengan. Au, 1月2號, nu sicavilj a va'uan a cavilj nu 星期五, sangasangasan tua 星期五。Azua tja katei lihai, ici kumi sema Tjudalimaw, i Ician 執事 a semazua. Ni kumi sema Zingrur, i Siunin buksi a semazua. San kumi semazua i Curu, i 郭智慧長老 a semazua. Yun kumi sema Pacekelj, i 教育牧師 a semazua. Gu kumi sema Taljimaraw, i 林文斌執事 a semazua. Nu tjaivililj a niciu a uri kipusengsengan, kadjamadjaman atua 9:30 i 教育牧師 Muni, a uri sikai 石秀梅執事，6點半的司琴雷敬秀姐妹，9點半的司琴陳恩弟兄， a uri kingking i Selep 許主席, a uri 週報報告 i Muni 許主席, a uri kemacu tua tja senay nimadju tua 詩班, sikatai. A uri 獻詩 nimadju tua niciu gaksi. 音控陳立霞長老。A uri 插花第五組。A uri semupu tua sisiu tua ma'acuvucuvung. Aicu a 招待 nimadju tua 靈修禱告組。 Aicu a nimadju tua niciu gaksi a uri kipusengsengan, 信息分享楊子迪老師。Azua uri pusaladj a 信息陳恩、曾麗萍、林志環、高禮杰。Nu sauni titjen a vuluvulungan, uri 慶生會 itjen, sa ulja nakiadju' ula, a ma'acuvung tua aicu a cavilj. Sa izua tja 蛋糕, inika i 水門, inika i 龍泉, inika i Akaw a vineli. Aicu a vineli a 蛋糕，特別喔，大概兄弟團契、婦女團契買不到的是吧？ Sa nu uri kilangeda ta 松年，歡迎大家，我有多訂啊，歡迎大家參加我們的松年團契的聚會。Au, aicu a tja fuzinkai atua tja 兄弟團契, tiamadju a tua maljian ta paisuan niamadju, uri matetul tiamadju, menumul, menumul a 兄弟團契 a 婦女會。 哦，靈修咖啡。Maljia ta 靈修咖啡 tiamadju. 我們就要牧師嘛，哦，你今天有講牧師告訴我嗎？鼓勵，有沒有？PK 啊，PK 啊，有沒有問題？ 你跟他們講有沒有？哎，我們不輸了。 好。Tja supuan a tja sasupuin a sisiu, imadju tua 詩篇第8篇第4節。Ari sinasenai a semupu. 啊，人算什麼？你竟顧念他；地球的人算什麼？你竟關懷他。Ai, anema a su nua caucau. Saka su susu valulji a caucau. Aicu a kai nua Cemas. Amin. Nu tjaivililj a uri tja supuin imadju tua kakasaluin nua sinkaula, 信仰告白. Nu macun anga a rihai, aicu a mareka tja ciuru, tja buksi a marusa, uri ka sema Inalan, nu uri na maka tja tip, uri pasisansiki, uri ku tama aya ye, uri ka sema Akap, tja sipacika tja sengsengan niamadju. Nu macun anga a rihai, 弟兄姊妹團契、婦女團契到文化園區民俗咖啡館慶生活動。Nu 星期一、星期二, i Muni buksi, uri ka sema Taihuku, kian tucu a 原鮮的查經營, 在他們叫修煉. Nu 禮拜二, i Muni buksi, uri mamade sema Suimun, uri kaigi tiamadju imadju tua zaimubu, uri tja sitaha a 查帳, uri tja sipacika tja inuli. Na pasemalaw anga aicu a nu 星期三晚上, izua ka 跨年禮拜, uri sengkela tja kituka. Nu 星期四, 中會 uri talimalje 宣教中心舉辦慶祝宣教80週年, uri talimalje 做活動, izua inuli, izua 開幕的 inuli. Nu 星期六, aicu a ka 訓練部下 tua 生命教育團隊, uri semaza i Masilid tua gaku, macun anga tua 學習成果展, izua 活動, na ka sipacekaka inuli. Nu tjaivililj a niciu, nu macun anga a rihai, macun anga a inuli ka kai inulikai, uri izua ka kai inulikai. Ata 定期長執會, ata 小會, ata 那個什麼 nu 1月18號, 那個 uri ka 會員大會, nu 1月12號團契的 資料要審查，所以我們新的幹部要有計劃，或是我們現任的幹部有計劃要提出來，小會審核以後就可以辦了。好，叫你拿到大會，包括我們的經會是1月13號。叫我們那個說嘛，那我們上班的，少了帶你去學校的那個任務。然後禮拜五、禮拜六, aicu a 排灣中會婦女事工部，我們在那邊談教會，izua 查經班, izua, 查全嘛，你多加給他多難，你說嘛， maka usin kaya lagi kakian. Izua rasa satu tu nama kata dia. Sa nun ka kalawaw a tiliwak nua Cemas. Sa i macun anga icu a ma na u pasemalaw, nu izua itjen a macun anga i sipamalaw a pasemalaw. Sa mani tua tja kungta inuli. Azua sangasangasan, azua na sikiu a ti buksi tasauni. Azua na pasemalaw anga. Itja kudain nu kipusengsengan a izua macidicidilj tu nala. Pasusu a aya, mendeka sakui nua saruan i tua kinasengsengan. 這是第一個吼。第二個, avan aicu a ku sinipasemalaw ta 家庭禮拜小組 ata 問題, sipasaka ta na inuli, itja kudain nu kipusengsengan. 第三個，我們檢討我們這一年來，我們聚會到底有參與多少次？是什麼原因？為什麼我們沒有來參加聚會？是生病呢？ 是工作？求上帝來赦免我們，也給我們一個智慧，怎麼樣去安排我們的時間，把我們教會的事工擺在第一哦。 當然，我們生活也需要，但是我相信我們知道應該怎麼去做。Aicu a uri uri la, avan a cemaliqu a ta 週報 sinipasemalaw, nu izua sinika satu nu na walu a sengsengan, djalan nu ta buksi, sengsengan i maliqu a kiukai, na nu tja sipatjekai maliqu a ta inuli, ini ka amin ku suawa, nu tu mangaikan ta su sinipasemalaw a ta sengsengan, na tja sipatjekai ta inuli. Sa ulja na nu sicavilj, ulja na maumalj a kinatutulan maka kiukai, sa kinatutulan maka Masilid, aya itjen a kiqaung tua tja Cemas. Cua mun 為我們的信仰來做禱告，我們為那個家庭，我們家庭很多人還沒有信教，怎麼樣讓他們來到教會？ 但是單一戶數，我們這樣讓他信仰火把繼續在他們家裡燃燒，這都是我們的工作，不是牧師長執，是我們大家的工作。你看是這樣來講，然後我們檢討我們自己，這一年來我們在服事，而且牧師講到教會也是服事，禮拜也是服事，在服事上 我們還有什麼缺失？求上帝給我們智慧，讓我們改變，讓我們改變。如果對中會、對我們教會的事工需要擺上禱告的，包括牧者的工作，他們的交通，我們可以大家禱告。 Macun, macun, sipa Suni 牧師。 好，12月份的壽星，請到前面來。Timun a sinipualjak, timun a i tua, ngetjezu a sema tjaiqayaw. 來，12月，有嗎？你 們是12月的嗎？那你一直到， 你不能說1月、2月不是生日，你是12月，不是1月、2月哦。還有沒有？那個主日學呢？其實很多的，對哦。 不是下去叫，下去請他們上來，叫是那個狗在叫。 Tja kaljavaljava anga, ni cuma si, kasi pacakatan ni cuma ni tua, aicu a sinipualjak, aman kata tu. Tja kaljavaljava, sa tja kaljavaljava tua Cemas. 還沒有？主日學應該有啊。 就給我們22頁。 第一次進來最多的是3月，再來是12月哦。兩個3月給我們了吧？只是把我們羅馬他們，所以我們都過來了。有嗎？ 好，有。 Ari, kiinuli. Ari, selaselai a kiqaung tua Cemas. A rukiljivak a nia Cemas i tjarivavaw. Pai imaza amen a maitaita tua nia varung, a malevaleva tua su tiniakan tua cemama ikin tia tjanusun. A mareka sinipualjak ni su ajukan cemung, a mareka su aljak, a mareka vavayan. Sa kama Cemas, malimali aya amen a pagaugaw. Namaya a imaza uta a kiqaung uta tjanusun, tu su tiyatiyaken tiamadju. Tiyaku a djalan niamadju. Aya tamateman niamadju, a sami niamadju, a tamateman a cuwang niamadju, kinacemkeljan a penuljat. I tua su limatan, aya amen, kama, kiqaung uta tjanusun. Namaya a sengsengan niamadju i kiukai, sengsengan niamadju i kiukai. Ina mera pintiyak uta nisun. Ulja su kisasemay, aya, a kama Cemas. Patje inuli a pagaugaw i tua ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. Uri vavaik itjen tua tja sengsengan, tua kiljivak nua Cemas. 領受差遣跟祝福, senai tua tja siacolcolong, imaza i tua 245. Ini suri musyara pacun tua tja kinaputulan. 來，kasali, 聖詩245首. Imaza uri kipusengan sa tja yapu. 禮拜三要服侍，你到前面來。Su salaseplan a nia Cemas. Saka makaya amen a namatevetevelj a kiinuli tua nia Malailaing a pakamaza tua sisansiki. Manavan a nia cikaukavan tua su picul, a minengneng a nia saluan, namapupicul amen a pazung tua nia kinisaluan tjanusun. Pai kama Cemas a tja Malailaing, nia qaungan sun a mareka su sasekauljan. Uri kisekaulj tucu a isiukang, mavan a nia kiqaung tjanusun tua su kiukai. Kiqaung tjanusun tu tisun a na valtipul tua su caquan tua su picul. A na pakizang tua su saidia tjara paravacan. Tu uri sikisekauljan, sikamanguaq na mareka su aljak, na mazeng na su ngadan. Pai tja acuvungi anga a rihai kama, aicu uri kiqaung aken. A kiljivak nua tja kama Cemas a i tjarivavaw, a paseqeljing nua tja Malailaing a ti Yisu Kiristu, a kizang tua picul a temiyak nua tjara paravac a vavak nua Cemas, masi pakizang i tjanumun, kemasi tucu a patje palalaut. Amin. Amin. Tja sangasangasan aicu a sangtan sitjela semulu diaviten tua maka sengsengan, a ini anga maka ciur a sisuci. Sa izua anan a tja acuvungi anga a tja sipavai tucu. 請我們的審查員柳文貴在前面來，那個陳霞會計來。 Tja acuvung anga aicu a tja sisuru dalam daya, aicu a maka tja sisan, aicu a mana sisan li, mana sisan sa tja aya. 快點審查哦，12月哦，我們要回來了。 你們要顧慮不需要忙啥。好，照一下相啊，那個，來，照相，照相。Dawa, dawa, murid, tua tja sengsengan i maljai tiokai. 我們那把豬肉。 好。 Aicu, pacusulu aicu. Aicu. 有沒有人在關心台球？有看到的舉手。哦，有哦。我們在說台球。 這時候我們模擬牧師的愛啊，跟看到了很多這個後，他會 uri pahata zua la mi zua tja takamudan a, tja cucunu. 不一定在上面啊，會在下面看到啊。 也是一種愛啊。Pusaladj a zua mana a siniseljang aicu. 這個是多注意看哈。我們要，你叫我們什麼啦？ 大家試試看。還有沒有報告？好，林志明會長。好，大家平安。 平安。 Sangasangasan, kumalima ya kia kaya. 所以早上替我們弟兄會友先行 wala, makus ta, kita dapat 雷叔咖啡啊。 我們預計是結束後，那個，你感覺這個，有時候他的對與錯都很積極，哦，所以我在這邊特別感謝他。那第二個哦，那待會我們在座的所有弟兄會哦，我知道你們不是為了慶生，我相信你們， 你們正是帶著預備的心來教會。但是我們待會有一個慶生會在雷叔，希望在座的所有的弟兄會的弟兄們能夠參與。那第三個就是我們弟兄會待會我們協助一下婦女會搬運那個物品，哦，幫忙一下婦女會。 好，以上報告，謝謝。 大家平安。平安。Aicu a ku sipasemalaw a sangasangasan. Kita na maka tara ulungan, maljimalji ta aicu a sininkan, uyan a tatu, maka susungun ta aicu a sininkan. Imaza a macidil ta marusa matjelu, na macidil su maka maya cemamuli ta sa ta inuli kai ta sa ta kadama. Saka aicu a tjaivililj a misiu tiaken a rai maka ta ita ta inuli kai. Sa mulai, a maka sinsana maitan ka wana ta inuli. Aicu a ta mun ta tu su kiukai. Ini tapi su masa masa aku na ta inuli. Coba sa kadi tena ko. Ani ini tapi su ada siapa la ko mata bang masa masa aku na ta inuli. Kata maliman ko na mata ta mata ta. Aicu a tjaivililj, aicu a ta suna ta sasukui, 主要的 record, 1月到3月的我們的新眼光的讀經課程， 歡迎大家來自己取用哈。靈命是靠我們讀經，不是單單在教會領受上帝的話，你的靈命的活潑跟生命力來自於讀經。 缺少了讀經就沒有那個熱力，所以我們一起努力哈。好，很慢點。 好，很慢。 主日學要開會。 好，主日學的教員要開會。還有沒有？好，我們剛剛一下，兄弟才跟他得到。 剛好11:30，最後一年嘛，在這一年最後一個禮拜了嘛，吼，剛好2個小時啊。那平台點 81個， 81個，好，感謝主啊，還有一個查理。 我們互道平安，平安。好，平安，平安，大家平安。哎，先放鬆一下哈。